जयेश भाई। हाँ। वो थारे एक बात केणी हती, मोटे के दोस्त रो हगपण करण गया, थोन ठायो। हाँ, उवे रे हगपणियो टाबर कोई जोण थोड़ो रूपाळो है तो केम करे, टाबर जको जोण आवे जको बड़ देणो ना। ओहो। पहला होकारो देवे पो भाई, घर में थोड़ो होरो ना तो केम, जोएन का ना के, इन टाबर नहीं आए। यूं करते तो मैं टोकली घरा का घणी वड़ी उवी नो का यूं करण मंडिया का। उवी न लाई में ईगो तो हर्ट होए जन भला में थोड़ो है तो ईगो, जदे उवी न लागो गया यार डिग्री। संन्यास ले लई यूं। जीवन रे मोह के हमें बस घर बार है छोड़ दे। संन्यास लेणे रो ए प्लान कियो जदे मैं बाबे गुड़े ले गया इन चोटण हम उगा ले जाए, इन संन्यास लेणो है। बाबे कोई बेहालो एत, थोड़ी देर बेहाले होन जेड़े मोबाइल आप गुड़े तो यूं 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 करे फोटो खींचण ढुको का। बापजी डिठो इन बारी में करेन का के, ए मोर लेण माई हगे ही ना। के, इन रा लखण है जको इनो बाबो बणण द्यो न को संन्यास लइजे। के ए संन्यास रा लखण है कोनी। पाछो काढ़ियो मैं भाई, संन्यास रा लखण नी है तो की करो? का ए घरे आयो के हूँ खाई पाही। पाही टाल बीजी, हेंगे रोक्यो तो के ना हूँ पाही खाई। पछे में दोस्ते दोस्ते भेळे होए न कह्यो के पाही में ओ जो मरी। यूं करते तू टोंके में खुरबो। पछे ए पड़्यो टोंके में। अच्छा। टोंके में पड़्यो जदे हावो ये रे टोणो बीजो करी रया, ये रो जी हतो न बिया कराणे रो नोड़ो। जदे पछे ये रे थोन ठायो। थोन ठायो, मनख केत केत हूँ आता जको बिया नहीं होता, हेक बे रे ओ ईद ना जेम हगाए पे हुए। अच्छा। मनख आपणे ये की हेक बे हगाए, पछे लारे पड़े पे हगेड़ा। पछे ओ जको मोर दोस्तों रे सर्कल में हेक बे बण्या भोपा, धंधो हेंगो रो चालू बु। हेक तो मंदिर रे आगे गेट लगायो, हेक बे जणा ओथे उबा रहता, मई बड़ने रे 50 रुपया। दोस्तों हेंगो ने धंधे पे लगाया न, भोपे घूमे न, भोपियों रे चार्ज आपो आप रे, के नाळेर जाना न, गोए करने न, ओ ल्याओ न, पीलो कपड़ो ल्याओ, ड्रेस ल्याओ, यो करते ते, मनो कोनी, ओ गयो पण रोजी दे गयो। हाँ। आपणे पूरे सर्कल नो रोजी दे गयो। मनख आवे पड़्या है, नाळेर, धूप न धमरोलो होवे पड़े। हाथ पीड़े में कमाणी। हाँ, हमें वो मजूरी घणी है रे भाई, परिवार नो सुखी करे गयो।